Tapu a satra bakana disi, 24 december 2022. Wegens fa un sabi, wan lo sma tapu a grontapu unu, san dape san e firi a feest disi, mi no e firi en. Ma lespeki fu unu, dan morgen heb ik geen Akonfo Na Wi Sani, want mi e gi un alamala san e bribi san Soleisi a no a firi, wi e firi en, wi e kon makandra nanga fia, nanga famiri na a dei dati, en dan wi e nyan, wi e dringi nanga un famiri. En dido dido, mi wani gi un alamala a okasi fu un tyari a dei nanga un famiri go prisiri a dei dati, ma a no a kerki sani, ma just just nanga a famiri samen. Dan mi wani meki un de samen nanga famiri. A so mi wani gi un alamala. En in de dagen san e kon, mi e winsi un alamala wan bun dei, wan bun prisiri nanga un famiri, un brasa hori, un taki gi tori, en taki abra kowfotori. Yu e ferstan, want a kerki sani a no fu yu, ma a manipulatie san de, dan furu fu unu e bori, e nyan. Sonwan fu unu no e du noti, leki mi, mi no e du noti, ma a frow fu mi e du bigi fu a sani dati, want a gro ini a sani dati. Dan moet je ermee spelen ook. En doordat disi, dan un alamala, soleisi we spelen erbij. Ma mi wani winsi un alamala wan bun feestdagen en ten nanga un famiri. Un hori unsrefi rustig, un no du law, en un bribi tapu a Nana Tata, un bribi tapu unsrefi, en no trowe yusrefi, bikasi yu na yu. En efu yu trowe yusrefi, dan yu e trowe yusrefi, yu trowe konfo, efu yu trowe yorka, dan yu trowe yusrefi, yu sabi toch? Want san de, san libisma e taigi unu, san de, san un no man si, san yari yari den e taigi unu taki, ya, disi e kon, dati e kon, te nanga dei tide mi granma, mi granpa, ala sma kon go kon, en te nanga dei ete, a sma san den taki mus kon na grontapu no doro ete tapu a grontapu disi ete. Maar ja, dat zijn hun. Un sabi a konfo de, wi e si en, wi e yere en, wi e taki nanga en, wi e brasa en hori, en a e poti un tapu a pasi, en bikasi un na den, den na unu. Brada nanga sisa, un abi wan bun neti, wan bun manten, wan bun bakadina pe un de. Un tyari a dei switi nanga un famiri, gi tori, lafu, nyan, dringi. En sabi a dei disi un teki leki kon makandra nanga un famiri, en gi tori, en san un wani du. A de na un anu, bika unsrefi e meki un eigi pasi, e poti un eigi pasi, en waka a pasi san un abi fu waka, mensen. Dan brada nanga sisa, mi e winsi un wan bun dei, lobi switi, grani, sakafasi, ik ben weer volgende week met een programma Akonfo Na Wi Sani. En dan wi e gi en go doro, go doro, go doro, omanga, o langa Nana Tata e gi unu a krakti, o langa Tata e gi mi a krakti fu kon, en prati a nyunsu fu a Tata, en poti un tapu a pasi leki fa un mus waka, brada nanga sisa. En un sa wan bun dei, wan bun neti baka, en un sabi taki a Nana Tata de, en ini dati wan bribi. En tapu yusrefi, brada nanga sisa. Omdati yu na den, en den na unu, en dan yu no man du noti. A verhaal disi e go yari, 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 a seme sani, lo, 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 lo. Ma un sabi konfo, ala leisi konfo e tyari wan tra sani kon gi unu, ala leisi konfo e sori wan tra sani. Ma a geschiedenis fu den man disi na ya, yari in, yari uit, dati, dati, bla, bla, ala sortu sani. Ma ya, a so den man wani meki un denki, den wan sa wani denki dati, ma un sabi, wi e denki tapu, wi e bribi tapu un konfo, en un hori un konfo, no meki no wan sma law un ede, no wan sma taigi un law sani. Want iniwan sani san wan libisma e du, yu mus altijd prakseri, yusrefi kan du a sem sani. Iniwan, efu na yu poti mofo, yu poti ede gi en, yu kan du en tu. En iniwan sani san wan libisma e meki, e broko. E broko. San Nana Tata poti no e broko. Te konfo de, konfo e go a posu baka, konfo no e lasi. A buba e go, a yorka e go a sabana, a e waka lontu afu pe a de. Ma yu e tan altijd. Denki dati, en san mi wani taigi un tide, brada nanga sisa, lobi yusrefi, bribi yusrefi, brasa yusrefi, en meki dati yu nanga yu konfo kon tron wan, en dati o meki yu tranga, en dati o meki yu waka pasi san yu abi fu waka, en dati yu o si fa san yu musu si fu libi tapu a grontapu disi. A grontapu disi moi, ma na libisma e meki a grontapu leki fa a de, brada nanga sisa. En altijd sabi taki san yu abi na san Nana Tata gi yu. No go suku san yu no abi, no go aksi san yu no abi, no go abi no wan prakseri, no denki taki yu pa ben abi so, yu granpa ben abi disi, dati. E go suku fu en, no go suku. Dati mi wani gi unu tide tapu a neti disi, a manten, a bakadina disi, brada nanga sisa. Mi e winsi unu wan bun neti, wan bun manten, wan bakadina. Lobi, sakafasi, un tan lobi unsrefi, tan brasa unsrefi, mensen. Lespeki, grani tena na tena tata. Odi, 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 mensen. Odi, odi, odi.